Ma, me, ai ni la ma, pa eso, mo no ma ka, pa ka. Ba, eu sa ka so mo, mo na sa ni pa pa. Ni tu ni ra sa na wia, ni ra sa na macho. Sa wia na macho ni ko ni ko ni sa ni ko ni. Ni ko ta macho ba, sa na men sa ko ni ko. Macho ni ko sa ko. Ai, ka mas pa ni. Ma e no ken friendly na na kuman, ma, the real, pero en so, check and balance, pa democracy. Check and balance mo nan gawo system. Aga iswe check and balance, da usu kamas pa. Mo pa kunan na. Pa na, ta na practice nan sapwen, mo ma ma non close. Para ta church ko, para suara ka kan beli active. Para wana ila friend ku da kisai ko. Me yadan na kan, kata mas mas me paman. Kebenen na mana kan kasai. Ora la sa suai su para suai na na. Ina mangai mun ta kere la iso ri na men. Kima. Ra kai mui tu i re ta mo yo na constitution one, two, mangai mati. Komwi ni no sei na. Pa ngai na kan kan kere yo, na tosa ni ko kita te. Meitou wali dia, tama di da kuma. Namun meitou wali kitla, pakin ko, manyak na kayo, na mal kayo sa kata pasun. Ni makita ira ira. Ha? Rasuan pa kita te rai kopi pa man. Pa mese tama dia, tau tau. Ka man man na wa wake up na. Pa ibu re mai sepa. Tok sa ini ko kita, ko rektau ke suara ko, ke suara ko. Kagai mo ita ni kita te rata ni tuan, ni tuan mo tai ko rektau tau ya te. Kalahngan, kalahngan, Semes, Kosta, Kosta.